Wel, an daffodilys ma yw nebes gorfennys lemmyn. Ha my a wra terri an pennow marow gans an secateurs. My a wra gul henna ogas dhe'n penn, drefen yw gwell gasa an stok po an stem, pyth yw an ger ewn yn Kernewek, rag an bulb rag nessa bledhen. Nyns yw an huni na gorfennys hwath, mes yma onan arall yw, onan an huni yw nebes moy bannek ena. Hag yma dew bleujen gesys, my a wra aga gasa rag nebes dydhyow moy mar kallav. Neppyth arall my a vynn gul yw dowrha an kanstel, drefen an myll California yw gans semlant nebes sygh, hag yw kalessa gul hemma gans unn dorn. Nebes moy war an huni ma. Wel, ny vynnav usya re a dhowr, drefen an keryn dowr yw gwag lemmyn ha res yw dhymm usya dowr dhyworth an tap, ha soweth yn Kernow an charjys dowr yw nebes ughel, meur ras dhe South West Water. Hag ytho yma gwaytyans dhymm moy a law kyns pell, ha henna a wra lenwel an keryn dowr heb kost ragov. Mes yma edhom nebes moy a dhowr war an, wel, pys hweg my a vynn leverel, nag eus an ger yn gerlyvrow Kernewek. Yma war termau.cymru pysen bêr, ha dhyworth an ger Kembrek pêr, P, E gans to bach ha R. Mes nyns yw an hanow gwann ma y'n gerlyver Kernewek. Mes war termau.cymru, wel, i a wra usya an singulative pysen hag yth yw benow, ha ytho an ger yn Kembrek yw pysen bêr, mes mar kwra usya an collective yw pys pêr. Po mar nag eus an ger yn Kernewek, martesen pys hweg, po pysen hweg, yw da lowr yn Kernewek.